Aiá:wens ne aioiánereke' tsi sateweiénstha'. Ohsohkwa'shòn:'a. Onekwénhtara. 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 Wahsén:rate'. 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 Okiarèn:ta. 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 Otsì:nekwar. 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 Oròn:ia. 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 Arihwawa'konhnéha. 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 Óhonte. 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 Athéhsa. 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 Ata'kenhróhkwa. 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 Kará:ken. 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 Kahòn:tsi. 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 Nia'tewahsóhkwake. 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 Ways to incorporate these words into everyday life. Oh niwahsohkò:ten kí:ken? What color is this? Oh niwahsohkò:ten thí:ken? What color is that? Oh niwahsohkò:ten aonhà:'a sahsohkwanòn:we's? What is your favorite color? Color niwahsohkò:ten ne object. The object is color. For example, onekwénhtara niwahsohkò:ten kí:ken ahthén:no. This ball is red. Onekwénhtara niwahsohkò:ten ne thí:ken ahthén:no. That ball is red. Niá:wen tsi shé:kon sateweienstonhákie' ne Kanien'kéha tánon' tóhsa entsisa'nikónhrhen ne tahsat-subscribe.